Hello. Sapayu bahana. Purul Akutpa bema village authority hini sapani be. Misini ru hato züto tini bipo. Chuchu na pushuyi sunu hana ha ito. Hapo line suko na le ali hane. Ye ito chuchu yi hama tete libe. Libe yu ha, first aid pu ali hai, doctor hospital te yu ali hai, ito ni masha masha ruya, da chi pa, ru ha to zu, gre, di sho to za, rama ni mashi ni kau na pa, ito te te ni hai, ve pa mo ba yu chang tu sho ni be, sa ni mashi ni hima re na to ni, chi ha na ha zu to di pa, li ki ni, pa ma ki ni, da chi pa ni di pa, su ko ru ha to, chi sa pa le to za, mashi ni, hima re na to ni zü to din de pro ta hima re na to ni zü request, rule number 1 de. Ihama Purul Akutpa hima ma lira puma viro su pa khala more. Yutani ma lira puma yuta Purul Akutpa hima vako puma viro su pa khala more. Te yu hai rule number 1 pe hine saba peni be. A hai so bini, ihama vakoni biji ma ta ralira, puma ito ni de lo khala more. Tiji a hai ni sa se peni be. A se tiji bi gani, shima ma ta ralira puma, ihama ni de chaulai moe. Shima ma ta ralira puma ihama ni zü puma de chaulai moe. Tiji rule number asu su pi ni sapa peni be. Adai pi gani, bus parking ni, cha hotel, alira dukan hai puma hule mai. Tiji pi rule adai ni sapa peni be. Anu su pi ni, group tuition puma sule mai. Tuition raki suyi kemato vai si pe pura hai, puma su khala more. Tiji pe rule ang ni saba peni be. A churu che bini, business, mistri, vakoni veji, ma vai si hai puma ve khala more, puma hi ha su khala more, mistri vako puma ve khala more. Tiji pe hana hai, a churu ni saba peni be. A na che bini, vako siko hojila, shima ta rali daoju phaki, raki ye beni chicha phala, bahai pima sole mai. Tiji biha rule anya ni saba peni be. Acha su beni, tojo tojo hai pima khole mai, case ta rali sule mai, problem issue tiji chi hai pima phala mai. Tiji be rule acha ni saba peni be. Ake tiji bini, nani na tori, volleyball khoji, carrom khoji, badminton khoji, mo pabi ni ma aha so kuni ni drum chicha phoji, vana soji, hata ha vai si pho pho ni puma, raki bebe ni so ta to ta hal mure, hata ha vai si pho pho ni puma so khale. Tiji be rule ake ni saba peni be. Kiru, tiji pi gani. Chi ha ta zumwa. Sono ve ta ri na ka ji pi na hi. Ki ka lo ba hi za. Sono su ji vai si. Ya li te pa hana hai pu ve kha pi le. Tiji hai rule kiru ni saba peni be. Ama hana do ta ni ve lo lo. Zo saba ni hana mo ni ve lo lo. To bi ke ma ta za. Ni si ni o to ti ma ta ta ve cha po. Ya li ni na. Nyetamani biji biji puma khala ma, dutu ni khala, pete kidda ko ana zo puma, mesumi ni na ma, hayo, chuma lima yu sutu so, ita yini suni ana, wapi hiyu ana, puma zo pamuru duni, ni mere matani kuli ni, tsejo ni, kia so yu ba so yu ba, yu, li chuloni, chuloni sa bisa, bako puma tete kidda kuli puma pala ma, masi bui moni buki ni puma dula, oto ti matani, yau buka na ni puma khala ge, to yu oto ti matani, chicha palo ni ba oto ti mata puma, na na ko ha, hana ni khala, to yu du ale, puma suda pula, sene ru ta za to ju pa. Nina lisi duna nina tave chapi so, siba tau so, nina su tau so ni su tau dipo, kia so tau po, diyu nina rema tau nina tau so pe ni de.